Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Maluk timoroan sira iha mundu tomak. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Boas festas tinan foun ida ba imi hotu. Ita foin taka tinan tuan 2022, horikalan, 31 de dezembro de 2022, liu tiha ona. Agora ita iha tinan foun, 1 de janeiro 2023. Dezeja ba imi um ano feliz, nakonu prosperidade, nakonu alegria, nakonu nova imajinasaun. Evanjellu ohin, domingu ida-ne'e nian, 1 de janeiro, domingu 1 de janeiro 2023, foti husi Lucas, ne'ebé mak haktuir kona-ba bibi-atan sira lalin malu, lori malu, ba hasoru malu ho família Jesus nian, família José, Jesus i Maria, iha Belém, iha prezépiu. Sira haksolok tebetebes. Depois de sira hasoru malu tiha ho meninu Jesus, ho nia inan Maria, ho nia aman José, sira fila, sira glorifika Na'i Maromak nia naran santu, sira-nia moris tomak. Maluk doben sira, espiritualidade de glorificar o santo nome do Senhor, ne'e mak ita hakarak lori, hamoris iha ita-nia moris tinan tomak ninian. Katak ita hasoru malu ho Jesus iha Natál, ita selebra tinan foun, ita bá hasoru malu Jesus iha Belém, ita simu bensaun husi Na'i Maromak tanba Na'i Maromak fó mai ita prezente moris ninian ida, prezente de vida ninian ida, prezente ne'ebé mak nakonu ho alegria, nakonu ho alegria do Evangelho, Evangelho da libertação. Ita tenke sai tebes pessoas da alegria, pessoas do Evangelho. Ita-nia moris tomak ita buka atu viver com os valores evangélicos. Ida-ne'e maka kristianizmu hanorin mai ita. Ida-ne'e mak katolisizmu hanorin mai ita. Ida-ne'e mak espiritualidade, moris tinan foun nian. Ita tenke sai foun, tanba saida mak ita tenke sai foun, tanba ita hasoru malu tiha ona ida be foun nia hun ne'e. Jesus mak buat foun sira-nia hun. Jesus traz uma fonte da nova vida, vida nova. Entaun ita tenke sai foun. Ita-nia moris, ita halo buat saida de'it, ita iha buat saida de'it, ita fahe ba ema buat saida mak ita iha, sempre iha dimensaun ida atu halo foun. Transforma, muda, renova. Entaun, tinan foun tenke transforma buat sira ne'ebé mak aat, buat sira ne'ebé mak dois, buat sira ne'ebé mak buradu, buat sira ne'ebé mak sabraut, buat sira ne'ebé mak destroi ita-nia relasaun entre ita ema ho ema, destroi ita-nia relasaun ho natureza, destroi ita-nia relasaun ho Na'i Maromak, ita tenke restabelese fila fali. Temos de ser pessoas novas, porque ita-nia Na'i Maromak lori mai ita boas notícias, katak ita hotu-hotu iha tebes naroman atu fila ba nia. Mai husi nia, fila ba nia. Nia de'it mak fin, nia de'it maka inísiu. Nia de'it mak inísiu, nia de'it mak fin. Nia iha Jesus, ita hasoru tebes Deus ida be enkarnadu ne'e. Deus ida ne'ebé mak Alfa, Deus ida ne'ebé Ómega. Hun no rohan iha Kristu Jesus, Deus enkarnadu. Dezeja ba imi um bom ano. Felicidade, tinan 2023. Haksolok ba, tanba ita fiar iha Maromak ida lori ksolok. Sai pessoas da alegria, sai pessoas libertadas i liberta malu husi nakukun, husi todan, husi susar. Sai facilitador de graças, sai instrumento da paz, sai buat ida bolu naran canal de amor. Tanba 1 de janeiro sai mós Dia Mundial da Paz. Ita komemora Inan Virgem Maria, Mãe de Deus, Mãe da Igreja, ita-nia inan. Ita komemora loron ida ne'ebé importante. Portaun boot loke mai ita atu tama fila fali ba fuan no sentimentu umanidade nian, fuan no sentimentu tinan foun 2023 nian, no ita lori malu atu tama ba fuan no sentimentu divinu Na'i Maromak nian. Dezeja ba imi um ano feliz e bom domingo. Boas festas do Santo Natal e feliz do Ano Novo dala ida tan ba imi hotu. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.